Eˬ le, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'aˍ shaˍ le. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ mehˍ le. Teˇ yanˇ le le le, G'uiˬsha nyi neˉ paˆ chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve le. Awˬ yanˇ chi ve peuˬ hk'a nawˉ le, G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ yuˬ la ve k'oˆ ve le, awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ tuˬ ve mehˍ le. Oˇ ve kaꞈ le, k'awꞈ kuˬ yuˬ la peuˬ hk'a nawˉ, awˬ leh meuˇ ve teˇ pawˆ k'oˆ leh le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ tehˬ tehˬ pehˬ daꞈ tuˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, k'oˆ guiˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Caˇ lehˬ hk'aw chi ve teˇ mehˆ kaꞈ maˇ leuˉ, awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ tuˬ ve le. K'o teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve, nyi neˉ maˇ suhˍ k'o G'uiˬsha a loˍ hk'aw juˇ a dawˇ kaꞈ maˇ cawˇ la ve law mehˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi miˬguiˬ ve mawˇ leh miˬguiˬ ve a loˍ ceh te k'ai chehˇ ve kaꞈ cawˬ law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh teˇ geh tcuhˉ nawꞈ leh, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te leh tawˇ yaw leh, yawˇ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ, yawˇ geh lo cawˬ ve yawˇ ve a loˍ nyi neˉ htaꞈ na g'a tcuh laˇ tuˬ ve G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va cawˇ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, teˇ nyi le le hpaˍ k'ai chehˇ ve yehˬ k'o nyiˇ caˆ k'oˆ ve le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve chi ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ na sheˍ le. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ suh teˇ chehˇ htaˇ, nawˬ a loˍ teˇ g'aˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ ciˇ gaˇ laˇ sheˍ. Nawˬ uˉ peunˍ laˬ leh gaˇ, laˬ leh gu leh yehˬ laˇ sheˍ. Nawˬ a loˍ teˇ biˇ tuˬ ngaˬ ceh k'o maˇ suh taˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ hk'oˆ lo, uiˍ jaˇ mvuhˇ jaˇ ve G'uiˬsha geh co co chehˇ gaˇ jaˇ. Teˇ nyi le hpaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw nyi caˆ awˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaˇ maˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le hpaˍ k'ai ve yaꞈ k'aw nyi caˆ awˬ hk'oˆ lo, mvuhˇ naw hk'oˆ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaˇ maˇ heuˆ gaˇ.